Un wi sünd ja, as ik segg, Martin, Günther un ik, wi hebben uns Leven lang to See föhrt un sünd in Rente gahn. Un denn keem ja dat Thema Matrosenpatent maken. Un denn hebbt se uns fraagt: Wat mööt wi dor allens maken? Wenn de Gruppe ankamen deit, denn warrt de eerst begrööt. Dor warrt so 'n lütten Spiek holen. Dat, wat nahher in de schriftliche Prüfung kamen deit, dat warrt beten vertellt. Von de Stormfloten hier, 1717, dat weer de stärkste, dat mööt se denn all weten, von wat de Lüüd hier leevt hebbt. Un de Hüser geev dat ja noch nich, dat weren ja nu all Eerdlöcher, wo de ehr Huus hebbt. Denn hett dat hier veer Inseln hett dat geven, nich? Freiburg un Hamelwörn un Drochtersen un so wieter. Un wo veel Ziegeleien hier ween sünd, ne, wi hebbt ja över 130 Ziegeleien hatt. Dat mööt de nahher weten. Ja, un denn maakt wi, as seggt, Smietlien smieten. Denn maakt wi Mann över Boord, denn mutt een rett warrn. Ja, un denn geiht dat an Boord, denn maakt wi fastmaken, Poller beleggen. Jetzt wüllt wi mal dat Schipp fastmaken. Dat is 'ne Achterspring. Un dor mööt wi op achten, dat dat schöön sauber övereenanner liggt. Schöön stramm, Junge. Dat is ganz wichtig. So. So blifft he för de Nacht liggen. So. So bün ik tofreden dormit. Wat seggst du, Martin? Jo. Denn pützen, Water opdüppen un mit Dweil Deck schruppen. Wer Matrosenpatent maken will, dat is hier en Deel hiervon. Dat is en Slagpütz, dor warrt wi jetzt gliek Water mit hoochhalen. Un denn mien Kolleeg Edgar, de dweilt, dormit wi de Farv un dat Solt, wat hier an Deck is, wegkriegen doot. Un Slagpütz deshalb, dormit wi lütten Slag geven, dormit wi unrichtig. So. Holt weg. Wenn denn dat Schipp von See kummt, weer dat allens versolt. Denn halt na Hamborg hen, denn wurr denn, so, maak dat Deck man rein, ne? Solt wurr hendal. Dit Schipp is 1956 baut in Rendsborg, Nobiskrug-Werft. Un disse Scheep hett dat, glööv ik, veer oder söss Stück von geven, ne? De Serie. Un dat is egentlich dat för in de Holtfahrt, dat Snittholt von Dänemark, von Sweden, Finnland. Un Stückgoot, dor geev dat noch keen Container. Hier weren söss Mann an Boord. De Besatzung hett vörn wahnt, de veer Mann, un Kaptein, Stüermann achtern. Un Maschinisten bruken se, de maakt de Arbeit sülvst mit, de Stüermann. Un disse harr besünners Verstärkung, de grote Iesklass. Un in Finnland in Ies un so, un denn, ok wenn se mit GPS-Tool, kunn de manch een helpen, ne? Un denn geiht dat dal, denn mutt Plattdüütsch leest warrn. Un denn hebbt wi hier dree Knüttens, de wi maken doot. Knütten maken, dat is jümmer wichtig, ne? Dree Knütten hebbt wi denn, de wichtigsten: Schootsteek, Kreuzknoten un Pahlsteek. Pahlsteek is en ganz wichtigen Knoten. Un wat wi jetzt maken doot, dat is jetzt en Krüüzknütten. Slaat wi överenanner, eenmal ünner dör un eenmal entgegengesetzt. Denn mutt dat nahher so utsehn. Un dat is en Krüüzknütten. Un wenn dat anners is, denn is dat en Wieverknütten. Ik bün mit 14 ut de School kamen un denn sünd wi anfungen to See to fohren. Eerst op Lüttje. Un denn sünd wi nahher noch mal as Matroos op grote Fohrt ween. Südamerika, Panama un dor sünd wi överall ween. Un denn hebbt wi nahher Patent maakt. Ik heff mit 20 heff ik mien Patent maakt. Un in Grööndiek. Un dor sull ik dat Patent nich hebben, wiel ik noch keen 21 weer. Un domals weer de Schoollehrer Seidel, de hett dat denn dördrückt, dat ik dat doch kregen heff. Dor weer ik de jüngste Stüermann, de föhrt hett. Jo, mit 24 müss ik denn noch mal op School, heff ik denn Kapteinspatent maakt. Un denn heff ik noch söss Weken as Stüermann föhrt, dor weer ik de Kaptein. Ja, un denn Kümos ween, Noordoostsee un Middelmeer mit. Un anschließend warrt noch Lütt un Lütt drunken un Klüten backt. Dat is dat Wichtigste von allen. Jo. Un keener kennt de Klüten. Un wenn se de backt hebbt, oh, wat ji backen, dat mööt ji ok eten. Dor sünd se all hellop begeistert von unse Kehdinger Klüten hier. Ja, un denn warrt jem dat Patent denn uthännigt. Un denn goden Weg wünscht. Ja, denn kann man an'n nächsten Dag kann man na Hamborg gahn, na 'n Hüürstall. Un denn kann man sik anmellen un denn, wenn du denn Glück hest, nich, denn kannst du op 'n Kanu, kannst du as Matroos anmustern, ne? Dat weer aver Seemannsgarn, ne? Ja, Platt snacken, dat is quasi us Wahrzeichen. Wie wi na School kamen sünd, wi hebbt överhaupt keen Hooch kunnt. Wi hebbt Hooch lehren müsst. Ik snack nur Platt, ok mit miene Kinner. De köönt ok Platt. De snackt mit mi ok nur Platt. Ik ok. Also, snack nur Platt to Huus. Nich, wenn mal eener kummt un fraagt na 'n Weg, ne, un snackt Hooch, den kann ik nich verstahn, denn segg ik: Kumm even her, maak mal den Dolmetscher.